Ngutip kopi, ngutip kopi, duh guranya. Ngutip kopi, ngutip kopi, duh enaknya. Kopi dikutip, kutip dikopi, ngutip dikopi sayang. Asik. Sekali lagi, asik. Seger mi, asik. Awan anan ni bengi, asik. Yang kayak ini, yang kayak ini. Ini gerelnya kelepah ni awal. Dia harus dieles kayak ini. Kayak ini ho ke. Mau penge lingnya, engon lingnya boh. Pengen. Bun yunga kon speaker ya, keciping ko lingi boh. Oh, engon ya, engon. Ke nge melotok. Nggak lucu lingnya kan? Tapi unik. Ini unik ini. Jangan dikunei apa yang di kuduk kunei. Sudah pasti namanya mesin penebas. Tinggal dipecik, bada cur tangkuhnya. Oh, main guys, lihat. Wuhu. Oh, maju mundur, maju mundur, lari, lari, lari. Wuhu. Ini mati rumputnya. Mati rumputnya. Yo, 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 yo. Wuhu. Mati rumput, mati rumput. Dor kebun aku ni. Kebun dor. Beluh remalan. Ulak remalan. Letih kiding, bise beden, apa perbuatan? Ah, ngerpani aku bren. Cumen sen wan dompet gere ara. Wah, permasalahannya. Ku empus dor. Tapi sen wan dompet gere ara. Sehingga ini permasalahannya. Yang dinamakan musibah merulah mukunah. Tak ada jodoh, tak ada biaya. Orang pergi pacuan kuda, kita jagai umah. Jagai kamar. Hana si jagai kamar sebenarnya? Beluh pe gere mera ari sini kamar ni, gere ke? Jadi begini, kusi beluh ni manuk, kone kite tunung. Entah nami. Ha mate ke pe mera rolo, adoh ino. Cewek itu pe mera beluh. Ike gere mu sen taring ne kite, beluh berkede-kede urum jema lain. Oya kati kuperin, oya kati kuperin, adoh ino. Woi, adik manis si bermanja. Dapat salam. Dapat salam dari pohon pete. Kapan naik ke sini bareng? Kapan? Kati betih kam kune nyanya e jema rawan ni ngenal sen. Hah? Bedapur lepeng kite nyanyan kune lepeng hiyo. Nye gere pora ke si rawan gema beluh diang nyambe, nye cemberut salak e bage tos tingkah e. Iya. Nyanya berusaha gitu, nyari lain mien. Ini wo. Nume temas kenal sen ah. Iya, lembut kami sin. Baik. Salam hangat bersama Edi Goyong di atas pohon apa ini? Pohon pete. Pohon pete. Pete-pete abis tumbuh. Pete-pete abis tumbuh. Kami ngutip merica ni. Dia mekerja kene. Jadi terah bantu mau ngutip. Yo, atas si cik, nyawa taruh ini. Kasih ngelek-ngelek aja. Mancah pedeh di pohon pete. Hah? Ai di kali ya. Edi Goyong. Adeh. Ai hek, hek pecari-cari cewek, wan, gak dapet-dapet nyanya, wan, nyanya, wan, merulah, wan, musibah, wan, parik, wan, mesur, wan, payah, wan, cari cewek, wan, tidak dapat-dapat, wan, orang nemeng-nemeng, kita jaga kampung, wan, jaga-jaga kamar. Cukup lucu, wan de, lucu-lucu, wan, cukup manja neh, wan de, manja, wan de, tikik cerite, gere ara kupi, gere ara cerite. Wan de, kupi Gayo rasa mantap, wan, nikmat. Wan, krenyes, serup, utok gentar, pemikir lancar. Item-item kupi Gayo, luar negeri jatuh cinta, putih-putih ni aku, sah pe gere mera. Lucu. Ino, mak, wo ino. Kembali mien ke dasar buet ni nong nini. Ya, ngutip, ngutip, ngutip aja ya kan. Kembali ke dasar. Asik pengutip-ngutip aja. Buahnya nggak banyak-banyak kali. Tetapi 250 tem sekali turun. Pesel ya ape? Pesel. Penting sen, mera sen. Ya, mamak ni. Aku enggih ne ku empus, Mak. Kerje mi we. Olah. Apa dor kebun nong ni, Mak, eh. Pak umah ni mi kenal nong, Mak. Gere ne ni, adoh ino, ino, gumis ni pe nge naru isi gere ni ya. Doh gere kerje. Wo jema jodoh hidup lagi. Nong sara pe gere ara. Mamak ni. Kerje, Mak. Enggih, pokok e aku mane ku empus. Ike mate arap ni pe. Banjir arap ni pe ku pini keluar ya ku, Mak. Enggih ne, kota bagan mi ku piau. Mamak ni. Bawa tangkoran tang di kirinya. Hmm, ye. Ya. Begini nasib jadi bujangan. Pulang kebun pun remalan, mugalong pe kenyanyan, pulangnya kecapean. Si banan pe gere ara. Halus. Hi, sedih e.